Hava hao, au, au kusende yo mo, mo tre, mo suye tre, mo te pule, ki ki hao, mu hao, suye mo yo le le boy. Hao mesa no. Apo the kusu ne ko to kire. Thüma küve mi no, neko to kimo le. Naga mi te ta. O so kre ko to, neko to kire. Pu Jehovah meza küzü püsüyo. Naga shisha ho, kesho komi zalü no, sedu püsüno. Ukrüta yo, Vesazo, püsüyo. UCPO, mu ukrütami vo küba, mu thüma vo küba kümütüko, neko mütü meza küzü püsüyo. Nzisa, April 3, ukrüta thüpüsü, siro popo tanono, pu Jehovah program khasano, tsüsü püvote, süsao le ala phe November 3. Sümi kheje to thi küzü pü, Litami village lü vo küzü pü, süsüro pülavo no po küsüna hako November 3 cho kri daje vo no pü salavo. Mu süto le ukrüta Vesazo zü hi, pu thüchi pülü uko küzü dokthi küzü na, uko po küzü, thüzü vo püsü no hako che püsü. Thüma hihi, hiche dokthi ho. Süze hako che po. Mu süze pü vo na ku vo lü küba che la nyepo program pü po küzü. Khrijo mo chüzü sü March kri vo no, krüta Vesazo hihi ro pü la vo de süze pu Jehovah zü khasü. Süche süzü hako ta vo no. Hihi phula küzü thi. Mu nzisa November kri vo küzü che. Hihi ukrüta Vesazo kri küzü. Dokthi küva sa puvo kri küzü, puvo uchi sü küba sü püsüno hako che po ba. Kürü küna lü küse küba. Nüsa sübo künye küna küba. So de pü phe küzü sü kholü sü kri ho. Süze po. Süna hako süze, süche süzü no labo küzü che po küzü be, sülü süba küzü, süsü ngoi. Puko nzi sapo küba bitü, tütha hako zübo süsü pe küzü che, sülü süba ngoi. Ali puko po küzü che, puko küzü ve no, hakrüne hako che poli, ti süze pota. Süze hako che süze po. Ali, süze hako süba küzü che, kütho khuchi sübo küna süsü ba ngoi, sübo künye küna, ali küna nyi sade. Mu künye pono, hi düküzü künye pono, prüpüsü, khrü kümüzü süsü müzo no, yo tüpü no, baküzü süsü ngoi. Mu sübo süsü ba mo mo lizo uchi mhü nha kümüre ta no ngori küta thi, thi küta thi de, ali sübo künye süsü bu khrü kümüzü süsü kra tüp a süsü pi yo tüpü no ba no hilü hi tele, süzeno uko razu peyu no uze khi pe no hihi tele. Sir, hihi tele, süze pose. Süze süsü pe küsüce pu tha süsü rükrüko no kütsü püsü no ba kümüzü süsü ngoi. Süze püsü püro sülüsü krizü küta uko süsü ngo no khipüwe. Süsa künao süsa vo küva mi tüce posini sa küzü pü. Tha Veni thüpüsü, Vesazo hi ko hi, ukono sa küta, uko kejo moli zo, ukono Shillong Accord hi lho, süsa künao süsa socialist lho, süzi küzü na sa küta uko külhü khasü küba süsü se ngoi. Sa suo zü sa ukrüta sühi ko hi, sühi ko hi ukono full sovereignty zü to. Zakra pü dolo zakra pü sovereignty zü to, süze po sa küta süsü ngoi. Sa thadao zü sa. Beni rohi pü vo te, süze po Jehovah po kütsüli zo, pü vo te. Shillong Accord hi ve, ve mo. Ujo, ujo mo, se külika tülü zü vo te. Po Shillong Accord hi mo sa küzü na, Nagami bo me pü sa küzü na, pü zü vo te, süze po. Süze zü vo ho. Süsa nzi sa tülü zü. Nagami müchi, Nagami ko. NSC zo mo shi, kaha püi thono, Nagami ne mpe shi vele, Nagami ne hi hi, uküla pü chi vele, se züpra küta che, po Jehovah no, thüpüsü no, NSC Vice President ho, po NSC pü no, sa küzü na, pü zü vo no, NSC thapü kümütü süte, pü müsüla süte. Süzi küta na, nzi sa tsütsü, nye po program sümüzü no, süsüzü pü vo. Tso ta zü sa, Vesazo hi ukrüta, Vesazo hi zü vo de, zi küba moli zo, po Jehovah no po kütsü. Nagami sovereignty zü to ho, zakra pü zü to ho, pu zakra pü sovereignty, full sovereignty zü to ho, süze sa küzü na, pu khi pü vo no, süsü küpüsü no, Nagami müchi, sa küsa mi müchi müse si de. Ekra mole tsi Nagami, bechina tsi, solution, solution, solution tsi de. Mo, ukrüta hi no solution na sa mo ho, pu sovereignty, full sovereignty na no sa ho. Maha pü le ta kütu na, pu sa mo ho, thi kütsü na, pü zü vo de, süze kütsü na, süze zü zü no, hako vo no, puro, püsü puro ki pü no, vo küta süsü thi ho. Tha, Naga shisha ho, hako küsho komi moli zo. Ukrü hi hi, ukrüta hi no, di pü na no, pu külhü khasü chile. Hako süsü tha tha zo to. Muno ko tha, vo küba mi ko ko pü. Uko tha Joshua no, pu thüma ko che po zü be no, neko Jehovah yi thi kütsü, ne modo moli zo ne tho lü de. Ali i mu a family zo kütsü no, hako no Jehovah yi thi zo to ho, ze po küba be. Tha hi che hi, thüma mütü müzü le, tha küsho komi ko, hako küsho che lü küta mi ko, shisha küsho komi ko no. Tha ukrü no, ukrüta mi puko sa küsü, puko besa, puko principle, puko süko, puko sa küsü, sülüsü tha zo to ho. Mu neko vo küba ko kremi ko no, neko di pü le shili neko modo. Ali hako tha, küsho komi mu, küsho che lü po zü mi ko, po Jehovah hako che po küsü, sülüsü tha zo to ho. Thi kütsü mu, ukrüta mi no, ukülhü kha küsü, sülüsü uko principle, uko kümüzhe küsü, sülüsü tha zo to ho. Thi kütsü, sü püsü no, mütü che po so, mütü müza.